Takamem lukan kokuda hilo kelong alo. Mori dolung. Takatre gumen hoine. Taku gidiem dila. Gupak taku mo unem punnam lega abu kidinge. Gom gole mola. Delokke eyek bala. Perok lala, rok pilala, take lala ila. Kamen getoka hilo kelong alo. Hingulu, Mori dolunge irgadak kuda. Taku gidiem digomdak hilo. Ane kidinge ariglo enna. Patalo enna. Taku bila arigem perok gela. Delokke ringmelo, ringmeng mine kidinge. Perok ko gela enna etting gela. Taku bito gela huyum gayumalo. Kumhulo kumhupu aglang kula iyeku. Enam abu kidinge. Hilo mo un punna taku mo unem punye. Takame kamen gelangka. Himai kama ko mi ngom kare. Nak ulu himai. Nak ulu him kom anyong kom ato kom aye. Hutak ko nam dai na. Dulu pato miji memang nigge bodo lu anai. He, nom bang lu hilo lulik tung gumin nai. Tahi miji nigiar ne. Lo, nom lulik tung. Gat eh miji nigiar dung hei. Gat eh miji hilo anyong ko he kedom. Tahi miji da ka agre kena dem ngulu. He, teke luge mai nom lujet tu no takam hilo. Ige hi. Bumba takam bikom ige ka lagi de. Ma tolik dung de nam ha. Ngulu gumen hoin abu eh. Akatare gumen hoin abu eh. Taben tatin gambure kom bihuak. Takam amring ke amring hei iye. Puyorai. De puyorai. Puyorai po amring puyorai. Ha, net kung hi puyorai. Hei puyorai hei takam amring nane. Ha, delok. Amring hei iye. Det bene hei iye. Amring hei iye. Amring anyi hei iye. Ha, dem nok bom nam de. Hei napun. Napun ai. Napun eh. Napun eh, napun eh. Det. Delokke him lalek kata. Hei. Hei nikong ai. Punne lokke lang, bene lokke nikong ai. De nikong ai. De lokke de. Hei nikong ai. De. Hei mula ai. De, de. De. De bene. Ni bene lang kue. Jak jorai. Jak jorai. Uyu ke lang tani ke ai. Hei, hei. Hei uyu ke ne ai. Hei agam ke ne. Hei, hei. Hei, ko ke ne. Uyu ke ne. Uyu ke ne. De lokom anyi ko bian hidung ai. Hei, hei me. Hei kom. Hei punne ne napun ko muri ari ai. Hei ke punne agam ye. Dem kali yen, hei amu ne kane. Hei jeng ane. Hei ko. Jegin nan jengang ai. Delokke hei ke jeng ke, ke jegin mana ma tileng. De ke hei punne yen nane, tabu punne yen. De name hu elo. Kamen getoka nguluk hei. Mopun em ludung kom, moun em ludung kom, hei nguluk ke rum gue kom angu angu dung. Hilo nam miji no lukato, hilo kom. Kine nane melang doing angu ngamai. Ori khia i. Ori khia. Kine nane kejengke. Kine nane kejengke doi bote ya, doi ngangong te. Doi ngangong. Engko ke. Aji ke. Areng ke ai. Areng ke. De. Kine nane. Be, kine nane de ke amuk biane. Benyum na. Benyum ulu. Sima melo tani dola, dola tila ya. Donam tinam ai. Takam hi aliang ul adung ai. Mari kina de. Jela dem nang kom iye. Ine den. Nane yen doi. Kayana kidinge katoka. Hilo kom ngulu moun. Moun em ngulu. Kombi moun kadung. Moun e kadung delokke hilo. Hi taku moun em hilo ngulu. Gidilok. Gidilok hida lamme ngulu kai. Gidilok takam lase. Lamme ai. Kodong e gidi. Gidi kininge. Gidi kininge delok ke. Hinying ke ditak holok 2024. Ditak lok e 25, 24 lok ke, ditak lok gidi ke diyum e. Kamen gelang ka huing ko kodiyen. Balo rumgom hupak iye. Rumgom iko panem tuput kula ipo dung. Hiu, hiu, ngoluk mo, Taku mo unem. Nigga boy hupak. Pedong ahi dung, ido ko mulu. Taku mo unem hupak gumin hin abu kidinge. Pundak. Ha, bek. Amin da punnem hupak. Be, mohun punne ike. Belo esinge adung ngoluk neala nama sing, hingkange tane. Hingka tan ke ngolu takam atiem inadung. Doi ngangong Kine Nane takamem agamem ori kidung. Doi ngangong arelok ke ahi bilen ne. Kine Nane keje holok aliango takamem purbu kerje do e kampo dope. Mulum gumin hoin takamem adi duterem takamem arigana mina takamem, Arunachalem Indianem takamem, taleng kupuem donam tinamem ai kampo dope kaling ne Kine Nane. Kine Nane ke kabom demem talelok arelok ke. Doi ngangong e daking telok ke asi bilen ne. Dem huilong ul Mori e Taku gidiem Mopun ne hupak. Takamem iji na kiding abu kiding ikan bodak ke rumguem. Muring aring. Aral awit tetu. Oh, bem iyo dung kuai. Tan hingkang. Awit ne ange alamang hoyayai. Tan delang hingka petom. Tan hingkang e holo. Demila hatan hingka de Kine Nane ken. Ngolum amin minnen bil binam rungai. Agam lo enna rungai. De yenna na de kanel babi. Rumguem he mo komodun kaya na kidenge katoka. Ngoluk. De nap punem huwa iglig dak. Ikom rumguem kom amin amin kadung hupak ke nap pune. Talik do dem lam ne li hem ben hem io yam al ben. Acu, otan tu de lo. Katire belum mai. Bem yai kam na lu nam. Hingka taun. Yai. Bem hingkom nam nam. Bende. Bende ai. Ada jam jor elok ye nam te. Hina taun hingka la holo iglig yam. Kine Nane mekom. Tania an pandu na moko. Koi molangka bana doi botem bokom no kobor bilangka bana oilangka do ingkolangka kame. Doni dongora hingolum porok gabila ek gabila itu na moko. Doi ngangongem. Doi botem bolum kome. Kine Nane. Kine Nane no pura takam lablangka. Nok miluak yang kutak. Nam hiki mo nam hiki mo nam pun mama bina dem nam. Atu pol be mero orang hanjen bai. Hello. Mori dolung ke. Pedong ahi em mi motulang ko ngolu Taku gidiem. Arda ibom dung dena me mamo ke itunge yai ke itunge. He, Taku mo une. Hello, rumgongem. Kine Nanem. Doi ngangongem agamem lari ke dung hengolok helok ke. Rumguem ongga bone mo unem pun ke agamem lari ke bone. Aliam kom ai ungkolang kata om takat kama mana kabom bilang ko. Itu ala pun tengik la ai ai. Pedong ada tine dung ido ko mulu. Ma ai ai ke bagen e tortor nante. Itu halang ko. Ai koi molang ko bana. Doi botem ko mo ai no lu. Lu mo mo pelin ko lang ko. Ali yang ma ah yang ah di do ko lang ko. Takeng e. Ma ya ke hunda yo jilin dong ko ngudu. Ginjung hilang mana. Takengam ginju takam lo. Yal takom tu taba yum tung ai. Mo unem ka to lai kana kaya na kiding. Ngoluk adi mamo yai ke doing ai na. Hok lan tu dak kulum ma. Aliang ngom hini kai molong ko. Higo, higo, higo. Higo bro, tolik la. Tirle de tolum ma mala. Aya, tirle de aya. Hara le yo.